ܐܝܢܐ، ܐܢܐ ܐܡܝܪ ܠܘܟ ܚܒܪܐ. ܚܠ، ܐܟܐ ܫܡܐ ܕܝܡܐ ܠܚܠ. ܐܢܐ ܝܢ ܒܣ ܕܡܐ ܟܕ. ܐܝܐ ܒܓܝܪܬܝ ܝܠܗ، ܕܝܡ ܡܛܐ ܠܒܓܝܪܐ. ܐܘܐ ܓܠܝܐ ܕܝܡܪܝ ܠܗ. ܡܐ ܓܠܝܐ، ܝܥܢܝ ܩܡ ܕܡܛܐ ܕܝܢܐ ܠܒܓܝܪܐ ܝܠܗ. ܐܝ ܚܠ. ܘܠܐ ܟܐ ܚܒܪܐ ܫܢܘܬܝ، ܚܠܘܟ ܘܪܙܐ. ܐܚܢܝ ܐܚ ܣܩܠ ܫܝܪܐ ܕܡܪܝ ܚܢܢܐ ܕܝܠܗ ܓܕܝܪܐ. ܐܝ ܢܛܪܘܟ، ܢܛܪ ܥܙܝܙܘ ܚܠ. ܢܛܪܘܟ ܐܬܝ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܚܠ. ܐܢܐ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܕܠܐ ܣܝܩܠ ܠܗ ܫܝܪܐ ܚܠ؟ ܚܠܡܘܟ. ܐܬ ܐܡܪܘܟ ܐܝܡܢ ܚܙܝ ܠܗ ܫܝܪܐ ܕܡܪܝ ܚܢܢܐ، ܫܝܪܐ ܕܡܪܝ ܚܢܢܐ ܕܝܫܝ ܣܗܪܐ، 1973، 74. ܡܐ ܓܠܝܬ ܚܝ؟ 73، 74. ܗܝ ܫܓܐ ܩܪܘ ܝܬܘܐ؟ ܗܝ ܩܪܘ ܚܕܝܐ، ܗܝ. ܓܠܕܐ ܝܠܗ ܚܠ. ܗܝ، ܡܝܕܟ ܗܘܐ ܚܘܚ ܩܨܝܠܐ، ܡܝܕܟ ܗܘܐ ܐܢܘ ܩܨܝܠܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ 44 ܫܢ̈ܐ. ܗܝ ܚܠ، ܗܝ. ܗܕܐ ܗܕܝ ܒܫܝܕܐ. ܗܝ، 44 ܫܢ̈ܐ ܚܠ. ܗܝ. ܫܟܝܪܐ ܐܠܗܐ ܡܢܕܪܫ ܕܐܬܐ ܠܘܟ ܠܐܟܐ ܠܥܝܪܩ. ܘܕܐܣܩܬ ܝܡܨܚ ܢܝ ܐܣܩܬ ܠܫܝܪܐ ܕܡܪܝ ܚܢܢܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܚܠ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܕܝܠܗ ܚܠ. ܒܫܝܢܐ ܓܢܘܟ. ܓܬܪܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܒܠܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ ܒܣ. ܐܒܝ ܚܘܠ ܒܣܝܡܐ ܚܠ، ܗܪ ܬܪܘܣ ܕܐܡܪܢ ܠܘܟ. ܐܝܡܢ ܡܘ ܗܘܐ ܐܦܪܢ ܝܗܘܐ ܚܠ، ܟܠܢ ܫܒܩܠ ܘܚܫܐ ܘܡܐ ܥܒܕܚ ܢܝ. ܗܪ ܒܣܝܡܐ ܐܢܫܐ ܚܕ ܘܟܬܝ ܠܒܪܝܐ ܒܕܝܐ ܒܣ ܚܠ، ܐܬܐ ܐܡܪܘܟ ܐܚܢܝ ܡܚܘܪܡܢܕܐ ܚܝܫܐ. ܐܚܢܝ ܗܠ ܚܝܫܐ ܠܝܘܢܢ ܚܠ، ܗܠ ܒܠܢ ܕܪܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ. ܗܠ ܝܘܢܢ؟ ܗܠ ܝܘܢܢ ܫܝ ܗܠ ܒܠܢ ܕܪܐ ܒܝܗܒܐ. ܐܝ ܚܠ. ܗܠ ܝܘܢܢ، ܝܡܝ ܦܘܪܬܘܠ ܩܡ ܠܒܢܢ، ܐܡܪ ܗܠ ܝܐ ܙܢܐ. ܐܝ ܘܠܗ ܚܠ. ܐܠܗ ܡܢܚ ܠܗ ܕܟܠܝ ܦܪܕܝܣܐ. ܒܣ ܐܬܝ ܘܬܡ ܦܫܡܬ ܕܝܬ ܚܝܫܢ ܠܗ. ܠܐ، ܐܢܐ ܦܫܡܬܐ ܕܡܐ ܚܠ. ܠܐ، ܠܐ، ܐܢܐ ܗܪ ܝܡܢ ܐܢ ܫܐ ܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܘܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܕܕܒܐ ܬܝܚܘܣ ܩܐ ܒܚܝܠܐ ܕܕܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘ ܬܝܚܘܣ ܩܐ ܡܩܠܕܝܐ. ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ ܕܘܢܝܐ ܗܘܝܐ، ܐܡܪܝܟܐ ܗܘܝܐ، ܗܘܝܐ. ܚܠ. ܡܐ ܦܫܡܢܐ ܡܐ ܠܗ ܒܝܕ ܠܢ ܐܢܐ. ܐܢܐ ܡܐ ܠܗ ܒܝܕ ܠܢ. ܕܪܗܡܢܝ ܫܩܠܝ ܗܘܐ ܠܗ ܗܠ، ܐܢܐ ܙܥܘܪܐ ܐܝܬ ܠܝ ܐܢܐ ܫܒܥܐ ܬܡܢܝܐ ܫܢ̈ܐ ܗܠ ܬܫܥܐ. ܕܪܗܡܢܝ ܫܩܠܝ ܗܘܐ ܠܗ ܗܠ ܡܢ 61. ܡܢ 11 ܒ9 1961 ܗܠ 1975. ܗܘ ܕܪܗܡܐ ܝܐ ܝܠ ܛܕܢܐ. ܗܐ، ܐܘ ܐܫܬܪܟܐ ܗܘܐ ܓܪܓ ܟܠ ܚܕ ܒܝܕܐ ܝܗܒܠ ܗܘܐ. ܐܝ ܚܠ. ܘܕܐܝܬ ܚܨܝܬܐ ܠܝܬ ܠܝ، ܠܝܬ ܠܝ ܟܕ ܝܪܚ، ܡܠܐ ܚܠܬܝ ܪܒܐ ܪܚܨ ܒܥܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܬ ܠܝ ܚܨܝܬܐ ܚܠ؟ ܠܐ ܡܗܝܡܢ. ܐܝ ܓܢܝ ܩܪܘܟ ܢܘܪ ܘܩܬܝ ܝܠܗ. ܐܢܝ ܓܝ ܠܐ ܝܠܗ ܛܦܘ. ܐܢ ܚܓܪ ܠܐ ܝܠܗ. ܛܦܐ ܕܡܐ ܠܐ ܐܢܝ ܠܐ ܡܛܝ ܒܢܚ ܠܗ ܝܢܐ ܒܢ ܬܘܪܟܝܐ ܝܢܐ ܕܝܠܗ ܦܬܐ ܕܪܩܘܒܠ ܬܘܪܟܝܐ. ܐܝ، ܐܝ. ܐܝ ܚܠ. ܘܐܢܝ ܓܝ ܟܐ ܚܫܒܝ ܩܠܝ ܐܢܐ ܡܢ ܫܢܬܐ ܕ76 ܗܠ ܕܐܗܐ، ܐܢܐ 42 ܫܢ̈ܐ. ܐܝ، ܠܐ ܚܠ. ܚܙܝ ܕܐܝܓܗ ܡܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܚܕ ܦܓܫܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܬܡܐ ܠܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ 40 ܫܢ̈ܐ، ܐܚܬܘܢ 42 ܫܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ. ܐܝ ܚܠ. ܐܚܢܝ ܗܘܚ ܫܒܝܩ ܠܗ ܡܕܘܪܐ ܚܠ، 26، 6، 78. ܐܚܬܘܢ 76. ܐܚܢܝ 76، ܐܝ ܚܠ. ܐܝ ܚܠ. 15 ܒ8. ܐܝ.